Shvngbe kà svng pà mvrá dvni vrá dvkvt dvdvm vjv́ng nø pvlacè nvng gvlúnshìlv́m gvray mòngkà Màkó dvbukshà mòngkà shvngøt tø̀m 7:14 kèní 23 Yesuí Farisirì svng ngà nø wedv́ng. Wedv́ngí rá Yesuí vsvng luksukrì svng goò dv́ngí, namaq tiq gǿ nø tiq gǿí ngà kà svng ètánøng nø ècíngnøng. Vtv́ng nvp kèní vsvng vdòng svng gòngvm lòngí nø ang svng mvmv́ng mvshèl í dvzv́r we mø̀í. Vsvng vdòng kèní léshì lòngí mv̀ng nø ang svng mvshèl dvzv́ròe. Vnà vdá gǿ nø laq táshì a lòe. Yesu nø vsvng luksukrì yv́ng kèní léshì nø chø̀m vdòng gòng lúngì kvt ang coqcv́nrìí kà shvbúng we lòng dv́ng ang svng røt nòe. Yesuí angmaq svng namaq gø wedv́ngte ní cíngrv́l nøt mèrvlnøng ma. Vtv́ng nvp kèní vsvng góng vdòng svng gòngvm dòngí nø vsvng kaq mvshèl zv́rò we mø̀í we svng mèshánøng ma. Pàwálv́m wani welòng nø ang nøt vdòng svng gòngvm we mø̀í puqwá vdòng svng zv́ngshìvm nø léshìrà yv́ng kèní rá léshìvm we íe a lòe. Yesu yadø wa lòng nø v́mlv́m í dv́ngte nø shèl we íe wa kà íe. Angí rá vsvng tiq gǿ vdòng kèní léshì long lùng í mv̀ng nø vsvng kaq mvshèl dvzv́rò we íe. Kadø íe wani vsvng nøt vdòng kèní bung longrì nø màshvla dø dvdvmò we, dvchvp we, mvmv́ng mvshèl we, kø̄ we, vsvng shvt we, mvlá we, nøt mvgvm we, yø̀m we, mvhaq we, neza we, dvcíkà shø̀n nø gvzv̀m we, dvshv́ngshì we, svng gvlv̀ng wáshì we, yadv́ng pv̀n shvngbe nø vsvng vdòng rv́m kèní léshì lòng nø vsvng kaq mvshèl dø í dvzv́ròe wa kà íe. Dèní mòngkà taq mvrà nvng mvmv́ng mvshèl we vsvng tiq gǿò nvrø̀m taq dv̀n vdeq we mvgv́m màshvla we pv̀nlì nv̀mlat wá pv́ngshì we íe. Yalòng nø Farisirì nø atúng laqyà rì svng wa nøt wáshì weí gvray dvkv́mkà svng cv̀nlv́m shvngōshìe. Yadvng taqkèní vsvng rìò nvrø̀m svng dvshèl lúnlv́m mø̀í nøngmaq nø gvrayí shóngwv́mshì dø v̄l lúnlv́m dvzaq dvkv́ngshàí wa nø dvshvt we kà íe. Shvngbe kà svng oqà